Una wa. ᎪᏪᎵ. ᎪᏪᎵ. ᏴᎩ, ᏗᏙᏗ. ᎠᏑᏫᏗ. ᎩᎦᎨ, ᏓᎶᏂᎨ. Ꮩ ᎤᏍᏗ? ᎨᏍᏗ ᏱᏥᎦᏔ. Ꮩ ᎤᏍᏗ, kena, ᎩᎶ? Barnes. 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 ᎦᏙ ᏂᎦᏫ? Barn. ᎦᏚ, it looks like a spinach, ᎤᏅᏗ ᎠᏍᏓᏱᏔᏅ, ᏃᎴ ᏒᎩ ᎭᏫᏂ. Oh, ᎭᏫᏯ. Puff pastry. ᎭᏫᏯ. ᎨᏍᏗ ᎭᏫᏯ. ᎧᏂᎩᏓ. ᎧᏂᎩᏓ ᎭᏫᏯ. ᏃᎴ ᎤᏅᏗ ᎠᏍᏓᏱᏔᏅ ᎭᏫᏂ. Oh, ᎤᏅᏗ ᎠᏍᏓᏱᏔᏅ. Puff pastry. ᏃᎴ. Uda lehnad, uda shuguhus, neguhis, agostigi, ᏒᎩ. Lehnad no. ᎧᏩᏯ. ᎦᏩᏒᎩ. ᎦᏩᏒᎩ. ᏒᎦᏔ. Uskanotis. Neguhis. ᎦᎦᎹ. ᏓᎶᏂᎨ. Anildisk. ᎤᏗᎴᎩ. ᎠᏑᏴᏓ. ᏄᎾ. Nistagiyahit. ᏄᎾ. Nistagiyahit. ᎤᏍᎨᏫ ᎤᎾᏦᏍᏗ. Kraut. Slaw. ᎤᏍᎨᏫ. Ukat uitanahi. ᏏᏆ ᎭᏫᏯ. ᎬᏣᏝᏅᎯ. ᏚᏯ. ᎤᏍᎨᏫ. Macaroni. ᏄᎾ ᎬᏣᏝᏅᎯ. What do you, turnip? Mustard? Ya, un tate, ya. Turnip, eles. ᏥᎸᏉᏗ, ᏥᎸᏉᏗ ᏃᎴ ᎠᏥᎳ nisko. Turnip yo no. ᏚᏯ ᏧᎾᏦᏍᏗ. ᏚᏯ ᏧᎾᏦᏍᏗ. ᏚᏯ ᏗᏑᏱ ᎦᏚ. ᏚᏯ ᏗᏑᏱ ᎦᏚ. Ak shu stokti. ᎦᏚ unas ᏃᎴ. ᎤᏁᏍᏓᎵ. ᎤᏅᏗ ᎤᏁᏍᏓᎵ. ᎤᎦᎾᏍ. ᎨᎵᏍᎩ. ᏒᎦᏔ. ᎢᏯ. ᏃᎴ ᎦᏚ ᎤᏂᎦᎾᏍ, ᏃᎴ ᎤᎦᎾᏍ ᎦᏚ ᏃᎴ. Sida oli, sida oli. ᏏᏊ ᎧᏩᏯ. ᎧᏄᎦᏟ. Tayoshi hask. ᎠᎩᏲᏏᎭ ᏃᏊ.